ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܫܫܠܬܐ ܕܬܘܢܝܬ̈ܐ. ܬܘܢܝܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܫܡܗ ܝܠܗ ܐܪܢܘܒܐ ܘܐܪܒܥܐ ܙܥܝܘ. ܒܚܕܐ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܐܪܢܘܒܐ، ܝܢ ܟܪܘܫ، ܟܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܚܕܐ ܓܦܝܬܐ ܬܚܘܬ ܥܩܪܐ ܕܚܕ ܐܝܠܢܐ ܕܚܝܠܦܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ. ܐܗܐ ܐܪܢܘܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܪܒܥܐ ܙܥܝ̈ܐ. ܗܘ ܓܘܪܐ ܫܡܗ ܝܗܘܐ ܫܝܕܘ، ܘܐܢܝ ܬܠܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܝܩܝ، ܙܙܐ ܘܠܠܐ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܨܦܪܐ ܝܢ ܩܕܡܬܐ، ܒܥܐ ܠܗ ܕܐܙܠܐ ܠܫܘܩܐ، ܘܡܢ ܩܕܡ ܕܦܠܛܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܙܥܝܘ: ܒܢܘܢ̈ܝ، ܡܨܝܬܘܢ ܕܐܙܠܝܬܘܢ ܛܠܝܬܘܢ ܓܘ ܚܩܠܐ ܝܢ ܠܬܚܬ ܡܢ ܐܘܪܚܐ، ܐܝܢܐ ܗܘܝܡܘܢ ܙܗܝܪ̈ܐ ܝܢ ܗܫܝܪ ܠܐ ܥܒܪܝܬܘܢ ܓܘ ܒܘܣܬܢܐ ܕܚܠܘ ܝܘܢܢ، ܡܣܒܒ ܒܒܘܟܘܢ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܚܕ ܓܕܫܐ ܨܘܢܐ ܬܡܐ، ܟܕ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܕܒܝܩܐ ܘܡܘܬܒܐ ܓܘ ܩܦܣ ܒܝܕ ܚܠܘ ܝܘܢܢ. ܐܕܝܐ ܡܨܝܬܘܢ ܪܚܛܝܬܘܢ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܘܪܝܬܘܢ ܠܓܢܘܟܘܢ ܓܘ ܥܘܩܢ̈ܐ. ܗܝܓܗ ܐܪܢܘܒܐ ܫܒܝܩܐ ܠܗ ܙܥܝܘ ܘܙܠ ܠܗ. ܩܝܩܝ ܘܙܙܐ ܘܠܠܐ ܚܫ ܠܗܘܢ ܠܬܚܬ ܡܢ ܐܘܪܚܐ ܠܓܒܘܝܐ ܬܘܬܐ ܡܢ ܣܢܝܬܐ ܕܝܗܘܐ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ. ܣܢܝܬܐ ܝܢ ܗܠܘܣܢ̈ܐ ܚܕܟܡܐ ܩܪܝ ܠܗ blackberries. ܐܝܢܐ ܫܝܕܘ ܕܪܒܐ ܓܚܘܫܐ ܝܗܘܐ ܘܗܪܬܢܐ، ܚܕ ܪܫܐ ܚܫ ܠܗ ܠܒܘܣܬܢܐ ܕܚܠܘ ܝܘܢܢ، ܘܥܒܪܗ ܡܢ ܚܘܬ ܬܪܥܐ ܓܘ ܒܘܣܬܢܐ ܘܙܠ ܠܗ ܒܓܠܕܘܬܐ ܠܐܟܠܐ ܚܣ ܘܓܙܪ̈ܐ ܘܟܠܡ̈ܐ ܒܝܥܢܘܬܐ، ܒܒܠܘܢܘܬܐ. ܘܟܕ ܪܓܫ ܠܗ ܝܢ ܪܫ ܠܗ ܒܡܪܥܐ ܓܘ ܟܣܐ، ܚܫ ܠܗ ܕܐܟܠ ܚܕܟܡܐ ܡܕܢܘܣ. ܬܡܐ ܬܦܩ ܠܗ ܒܚܠܘ ܝܘܢܢ ܣܩܝܛܐ ܝܢ ܒܪܝܟܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܒܢܨܒܐ ܫܬܠܐ ܕܟܠܡܐ. ܐܝܡܢ ܚܠܘ ܝܘܢܢ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ، ܚܕ ܪܫܐ ܩܡ ܠܗ ܘܡܫܘܪܐ ܠܗ ܒܪܚܛܐ ܒܬܪܗ، ܟܕ ܒܐܝܕܗ ܒܫܫܐ ܠܡܪܐ ܘܩܘܘܚܗ ܒܐܡܪܐ: ܕܒܘܩܘܢ ܠܓܢܒܐ، ܕܒܘܩܘܢ ܠܓܢܒܐ. ܫܝܕܘ ܪܒܐ ܙܕܥ ܠܗ ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܒܪܚܛܐ ܠܟܠܗ ܓܒܢ̈ܐ ܕܒܘܣܬܢܐ، ܡܣܒܒ ܬܠܝܩ ܠܗ ܥܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܬܪܥܐ. ܘܟܕ ܗܘ ܒܪܚܛܐ ܝܗܘܐ، ܨܘܠܘܗ ܢܦܠ ܠܗܘܢ ܡܢ ܐܩܠܘܗ. ܡܢ ܒܬܪ ܬܠܩܬܐ ܕܨܘܠܘܗ، ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܒܪܚܛܐ ܒܐܪܒܥܐ ܐܩܠܬ̈ܗ ܘܒܘܫ ܒܣܘܪܗܒܐ ܝܢ ܒܩܒܪܐ ܚܣܬܪ ܡܢ ܩܕܡܬܐ. ܘܟܕ ܗܘ ܒܪܚܛܐ ܕܠܐ ܡܣܡܬܐ ܕܒܠܐ، ܢܦܠ ܠܗ ܓܘ ܚܕܐ ܡܨܝܕܬܐ ܝܢ ܓܪܕܐ، ܘܬܪܘܩܬܐ ܕܓܟܝܬܗ ܠܝܩ ܠܗ ܝܢ ܟܘܡܒܠ ܠܗ ܒܚܕܐ ܡܢ ܚܘܪܒܘܩܝܬ̈ܐ ܕܓܪܕܐ. ܫܝܕܘ ܠܒܝܫܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܓܟܝܬܐ ܚܕܬܐ، ܓܘܢܗ ܝܢ ܪܢܓܗ ܡܝܠܢܐ ܦܬܘܚܐ، ܐܝܟ ܓܘܢܐ ܕܫܡܝܐ، ܐܝܟ ܪܢܓܐ ܕܫܡܝܐ. ܕܘܠܐ. ܫܝܕܘ ܦܣܩ ܠܗ ܠܣܒܪܗ، ܝܥܢܝ ܩܛܝܥ ܠܗ ܠܗܝܒܝܗ، ܢܦܠ ܠܗ ܓܘ desperation، ܘܡܣܘܦܝ ܠܗ ܓܢܗ ܠܬܠܩܐ، ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܠܒܟܝܐ ܘܡܓܪܘܝܐ ܕܡܥ̈ܐ ܫܚܝܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܣܦܪ̈ܐ ܚܒܪ̈ܘܬܗ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܢܗܝܬܗ، ܢܟܢܟܝܬܗ، ܘܒܓܠܕܘܬܐ ܦܪܚ ܠܗܘܢ ܘܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܟܣܠܗ ܘܩܡ ܠܒܘܝ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ ܠܒܐ، ܘܛܠܒ ܠܗܘܢ ܡܢܗ ܕܡܚܦܛ ܘܓܪܒ ܟܡܐ ܕܡܨܐ ܠܦܪܘܩܐ ܓܢܗ. ܚܠܘ ܝܘܢܢ ܚܫ ܠܗ ܒܡܠܝܙܬܐ ܠܡܝܘܝܐ ܥܪܒܠܐ ܩܕ ܡܬܒ ܠܗ ܒܪܫ ܫܝܕܘ. ܐܝܢܐ ܫܝܕܘ ܟܕ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܠܦܠܘܛ ܠܓܟܝܬܐ ܡܨܝܕܬܐ، ܫܒܝܩܐ ܠܗ ܓܟܝܬܐ ܬܡܐ ܘܪܚܛ ܠܗ ܠܓܒܐ ܕܐܘܢܐ ܕܡܠܘܐܐ، ܝܢ ܐܘܬܓܐ ܕܘܓܘ ܕܗܓܬ tools، ܘܬܡܐ ܚܙܐ ܠܗ ܚܕ ܬܠܡܐ، ܝܢ ܠܝܢܐ ܕܢܬܐ ܟܢ، ܘܫܘܪܗ ܓܘܗ، ܓܘ ܠܝܢܐ، ܓܘ ܬܠܡܐ، ܘܛܘܫܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܬܡܐ. ܐܝܢܐ ܬܠܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܡܝ̈ܐ، ܒܘܬ ܐܗܐ ܬܪܝ ܠܗ ܦܓܪܗ. ܚܠܘ ܝܘܢܢ ܚܬܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܝܢ ܚܬܪܓܡ ܝܗܘܐ، ܕܫܝܕܘ ܓܘ ܐܘܢܐ ܕܡܠܘܐܐ ܝܠܗ. ܘܬܘܚܡܢܗ ܟܘܪ ܝܢ ܒܠܟܐ perhaps، ܡܛܘܫܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܚܘܬ ܚܕ ܡܢ ܡܐܢ̈ܐ ܕܘܪܕܐ ܣܦܝܩܐ، ܕܡܘܚܦܝܐ ܝܗܘܐ ܬܡܐ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܠܡܚܕܘܪܐ ܐܢܝ ܡܐܢ̈ܐ ܕܘܪ̈ܕܐ ܒܙܗܝܪܘܬܐ، ܒܫܪܘܬܐ، ܘܓܫܘܩܐ ܚܘܬܝܗܝ. ܡܢ ܫܠ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܢܓܣܬܢ، ܫܝܕܘ ܬܦܬ ܠܗ. ܬܦܬܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܬܦܬ ܠܗ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܢܕܝ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܬܠܡܐ ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܒܪܚܛܐ. ܘܚܠܘ ܝܘܢܢ ܪܚܛ ܠܗ ܒܬܪܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܕܕܒܩ ܠܗ، ܣܒܒ ܫܝܕܘ ܦܠܛ ܠܗ ܡܢ ܚܕܐ ܟܘܐ ܙܥܘܪܬܐ. ܚܠܘ ܝܘܢܢ ܠܐ ܪܚܛ ܠܗ ܒܬܪܗ، ܐܠܐ ܩܡ ܫܒܩ ܠܗ ܘܕܥܪ ܠܗ ܠܦܘܠܚܢܗ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܟܫܝܚܐ ܝܗܘܐ. ܡܢ ܫܠ، ܫܝܕܘ ܝܬܒ ܠܗ ܠܡܢܝܘܚܐ ܒܝܢ ܚܕܟܡܐ ܐܝܠܢܝ̈ܬܐ، ܬܪ̈ܫܐ، bushes، ܘܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܠܐܝܢܝ ܓܒܐ ܐܙܠ. ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܪܒܐ ܬܪܝܐ ܝܗܘܐ ܒܐܢܝ ܡܝ̈ܐ ܕܓܘ ܬܠܡܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܬܘܚܡܢܗ ܕܪܚܫ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܘܓܫܩ ܨܦܝܝ ܠܚܕܪ̈ܘܢܗ ܕܒܠܟܐ ܡܫܟܚ ܬܪܥܐ ܕܦܠܛܐ. ܒܠܟܐ، ܟܒܪ، ܡܫܟܚ ܬܪܥܐ ܕܦܠܛܐ. ܘܟܕ ܗܘ ܒܐܙܠܐ ܝܗܘܐ ܚܙܐ ܠܗ ܡܢ ܪܚܩܐ ܚܕ ܬܪܥܐ ܙܥܘܪܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܡܛܐ ܠܗ ܐܠܗ، ܩܡ ܡܫܟܚ ܠܗ ܕܒܝܪܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܫܟܚ ܠܗ ܕܒܝܪܐ، ܘܠܝܬ ܗܘܐ ܚܘܬܗ ܕܘܟܬܐ ܡܠܝܢܬܐ ܩܐ ܚܕ ܐܪܢܘܐ ܛܪܝܣܐ ܐܝܟ ܕܝܗ ܠܥܒܪܐ ܒܝܗ. ܬܡܐ ܬܦܩ ܠܗ ܒܚܕ ܥܩܘܒܪܐ ܣܒܐ ܒܪܚܛܐ ܠܐ ܓܒܐ ܘܠܐ ܓܒܐ ܕܐܣܩܘܦܬܐ ܕܬܪܥܐ، ܟܕ ܗܘ ܢܒܘܠܐ ܚܛ̈ܐ ܘܒܩܠ̈ܐ ܩܐ ܒܝܬܘܬܗ، ܒܝܬܘܬܐ، family. ܫܝܕܘ ܒܘܩܪܗ ܡܢ ܥܩܘܒܪܐ ܒܘܬ ܐܘܪܚܐ ܕܦܠܛܐ. ܐܝܢܐ ܥܩܘܒܪܐ ܠܐ ܡܓܘܘܒ ܠܗ، ܡܛܠ ܝܢ ܣܒܒ ܦܘܡܗ ܡܠܝܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܚܛ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܢܒܘܠܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܩܢܗ. ܐܝܢܐ ܒܫܥܫܬܐ ܕܪܝܫܗ ܡܘܕܥ ܠܗ ܩܐ ܫܝܕܘ ܕܠܐ ܝܕܥ ܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܦܠܛܐ. ܫܝܕܘ ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܠܒܟܝܐ، ܟܕ ܗܘ ܒܓܘܓܐ ܓܘ ܒܘܣܬܢܐ، ܩܕ ܡܨܐ ܕܡܫܟܚ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܠܦܠܛܐ. ܐܝܢܐ ܟܕ ܗܘ ܒܪܚܫܐ ܡܛܐ ܠܗ ܠܚܕ ܦܨܝܕܐ ܕܡܝ̈ܐ، ܝܢ ܒܪܟܐ، pond، ܘܚܙܐ ܠܗ ܠܚܠܘ ܝܘܢܢ ܬܡܐ ܒܡܠܝܐ ܬܠܡܬܗ ܡܝ̈ܐ. ܘܒܚܕܐ ܩܛܘ ܚܘܪܬܐ ܝܬܒܬܐ ܝܗܘܐ ܠܡܪܙܐ ܕܦܨܝܕܐ، ܒܪܗܝܐ ܝܢ check ܥܒܕܐ ܒܢܘܢܝ̈ܬܐ ܣܡܘܩ̈ܐ ܕܓܘܗ. ܗܝ ܝܬܒܬܐ ܝܗܘܐ ܫܠܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܪܝܫܐ ܕܕܢܒܘܗ ܝܢ ܛܘܦܪܘܗ ܒܓܘܓܐ ܝܗܘܐ ܠܐ ܓܒܐ ܘܠܐ ܓܒܐ. ܫܝܕܘ ܬܘܚܡܢܗ ܕܥܒܪ ܡܢ ܟܣܠܘܗ ܕܠܐ ܩܠܐ، ܣܒܒ ܗܘ ܫܡܝܥܐ ܝܗܘܐ ܒܣ ܩܛܘ̈ܬܐ ܡܢ ܒܢܝܦܠ ܒܪܘܢܐ ܕܡܡܘܢܗ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܪܗ، ܠܐ ܡܩܘܫܕܪܗ، ܠܐ ܣܒܪܗ ܕܐܟܝ ܬܢܝ ܚܕܟܡܐ ܕܩܪܒܢ ܡܢ ܚܠܘ ܝܘܢܢ، ܐܠܐ ܕܥܪܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܠܓܒܐ ܕܐܘܢܐ ܕܥܡܘܪ̈ܐ. ܗܝܓܗ ܡܢ ܫܠ، ܡܢ ܢܓܣܬܢ، ܫܡܥ ܠܗ ܚܕ ܩܠܐ ܕܩܪܟܐ ܩܪܟ، screech، scratch، ܘܡܛܘܫܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܬܚܘܬ ܚܕܐ ܐܝܠܢܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܩܘܡ ܠܗ ܝܢ ܓܕܫ ܠܗ، ܩܡ ܠܗ ܘܣܩ ܠܗ ܥܠ ܚܕܐ ܐܪܒܢܐ ܕܥܦܪܐ، ܘܡܢ ܬܡܐ ܓܘܫܩ ܠܗ ܠܟܠܗ ܓܒܢ̈ܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܚܙܐ ܠܗ ܝܗܘܐ ܚܠܘ ܝܘܢܢ ܙܩܝܛܐ ܝܢ ܒܪܝܟܐ ܘܓܒܘܝܐ ܓܠܐ ܡܢ ܓܘ ܒܨܠ̈ܐ. ܟܕ ܚܨܐ ܠܓܒܐ ܕܝܗ، ܚܨܐ ܠܓܒܐ، ܝܘܢܢ ܝܗܘܐ ܠܓܒܐ ܕܫܝܕܘ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܚܙܐ ܠܗ ܠܬܪܥܐ ܕܦܠܛܐ، ܚܕܟܐ ܠܐ ܓܒܐ ܡܢܗ. ܫܝܕܘ ܨܠܐ ܠܗ ܒܫܠܝܘܬܐ ܡܢ ܐܪܒܢܐ ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܒܪܚܛܐ ܒܟܠܗ ܚܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܫܒܝܠܐ ܝܥܢܝ ܐܘܪܚܐ ܙܥܘܪܬܐ ܥܝܩܐ ܒܝܢ ܐܝܠܢܝ̈ܬܐ، ܘܥܪܩ ܠܗ ܘܥܒܪ ܠܗ ܚܘܬܗ ܬܚܘܬ ܬܪܥܐ ܘܦܠܛ ܠܗ ܠܒܕܪ ܡܢ ܒܘܣܬܢܐ. ܚܠܘ ܝܘܢܢ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܕܡܛܐ ܥܠܗ. ܗܝܓܗ ܡܘܝܐ ܠܗ ܠܓܟܝܬܐ ܘܨܘܠܐ ܕܫܝܕܘ ܕܬܘܠܩܐ ܝܗܘܐ، ܕܫܒܝܩܐ ܝܗܘܐ، ܘܬܠܐ ܠܗ ܥܠ ܣܘܡܟܐ ܩܐ ܡܙܕܥܬܐ ܕܛܝܪ̈ܐ. ܠܐܟܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܬܘܢܝܬܐ، ܘܒܫܒܩܘܟܘܢ ܝܘܢ ܒܫܝܢܐ ܗܠ ܬܦܩܢ ܒܝܘܟܘܢ ܓܘ ܚܕܐ ܬܘܢܝܬܐ ܚܕܬܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܒܣܠܡܬܘܬܐ.